Viniti, avvicinativi, robba bella stamatina, robba bella! Oh, i cimi frischi frischi cugliuti stamatina, avvicinativi! Cacocciole, bastarduna! Girasi, viniti! Avvicinativi, signori, avvicinativi! Girasi, ma muglieri ci leva u piricuddu! Avvicinativi, avvicinativi! Forza! Aspettiamo voi! Avvicinatevi, signori, avvicinatevi! Roba bella bella, fresca fresca! Ah, ma a lattuga parra, a lattuga parra! Aviamu pira ca parunu puma! Avvicinativi, avvicinativi! Viniti, signori, viniti! Tutta roba stamatina! Avvicinativi! Talè, talè! Facitici un bellu mazzu di ciuri a vostra muglieri! Avvicinativi! Viniti! Viniti! Ci su citrola, belli frischi frischi! Doppu du fimmineddi masculu mi nasciu, beddu comu lu suli stu picciliddu miu, stu figliareddu s'havi a vattiari, perciò na granni festa vogliu fari. Chiù di 200 sunnu li mmitati. Vi proponiamo la commedia brillante in tre atti dal titolo U figghiu masculu, tratta dalla partitura di Pippo Barone e Pippo Scammacca. L'intento della pièce teatrale è quello di divertire la platea attraverso un'arrembante vis comica che nasce da gag divertenti che ci permettono nello stesso tempo di rivolgere l'attenzione a temi di grande impatto sociale. Un bracciali ci arrigalu tuttu d'oru. Sono Vincenzo Perrini e nella commedia interpreto Don Saro Musumeci. Sono Stefania Gentile e nella commedia interpreto Vicentina, moglie di Saro. Sono Gabriele Perrini e nella commedia interpreto Lucio Musumeci, u figghiu masculu. Sono Angela Sferruzza e nella commedia interpreto Mimma. Sono Daniele Di Buono e nella commedia interpreto Nenè. Sono Giuseppe Giorino e nella commedia interpreto Fofò. Sono Pietro Guarcello e nella commedia interpreto il dottore Mollica. Sono Lucia Cicero Longo e nella commedia interpreto Concetta. Sono Maria Lucia Biundo e nella commedia interpreto la testimone. Sono Antonio Prisinzano e nella commedia interpreto il testimone. Sono Rosario Genchi e nella commedia interpreto Carletto. Me patri cu me matri sarannu li patruzzi, ci ficiru un rialu di 5 miliuna, ci ficiru un librettu ni la banca e stu librettu a iddu lu ntistaru. La compagnia teatrale I Frastornati andrà in scena venerdì 26 aprile al Super Cinema Multisala di Bagheria e sabato 4 maggio al Chiostro di San Francesco di Castelbuono. Vi aspettiamo, non mancate! Vermut e spumanti.